مسلمان ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو؟ کیا مومن ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو؟ پنٕنۍ کوٗر چھُکھ نہٕ درسگاہ سوزنہٕ خٲطرٕ تیار، مگر بخشی سٹیڈیم سوزنہٕ خٲطرٕ چھُکھ تیار۔ پنٕنۍ کوٗر چھُکھ نہٕ قرآن و سنت ہیٚچھناونہٕ خٲطرٕ تیار، یہِ چھُکھ نہٕ درسگاہ سوزنہٕ خٲطرٕ تیار، مگر رقص کرنہٕ خٲطرٕ چھُکھ تیار گژھان، اگر چٲنۍ کوٗر رقص کرِ، اگر چٲنۍ کوٗر رقص کرِ، تمہِ خٲطرٕ تیار۔ کیا اسی کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر کھائے تھے؟ کیا اسی دن کے لیے محمد رسول اللہ نے گالیاں کھائی تھی؟ کیا اسی کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو روئے تھے؟ کیا دن کا آرام اسی لیے چھوڑا تھا؟ کیا رات کا آرام اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا تھا؟ ارے بھائیو، ہوش کے ناخن، أسۍ چھِ نہٕ تیارٕے گژھان، مجھے ان سے کوئی اختلاف نہیں، مجھے کسی سیاست دان سے کوئی اختلاف نہیں، لیکن میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، أسۍ چھِ نہٕ تیارٕے پنٕنۍ یہِ کوٗر سوزون درسگاہ، یہِ چھِ منٛدچھ، یہِ چھِ شرم۔ اسہِ چھِ شرم گژھان، کوٗر گژھِ ہا درسگاہ، یہِ گژھِ ہا قرآن پرنہِ، یہِ گژھِ ہا حدیث پرنہِ، یہِ گژھِ ہا فقہ پرنہِ، یہِ ہیٚچھِ ہا مسلہٕ مسٲیِل، یہِ ہیٚچھِ ہا حیض و نفاسٕکۍ مسٲیِل۔ ہے، یہِ چھُ عجیٖب باسان اسہِ۔ مگر یِہوٚے کوٗر ییٚلہِ رقص کرنہِ آسان آسہِ گژھُن، یہِ چھَنہٕ سانہِ خٲطرٕ شرمہِ ہٕنٛز کتھ آسان۔ أمۍ سٕے کورِ ییٚلہِ مٲنٛزِ رٲژ منٛز نژُن آسُن، یہِ چھَنہٕ سانہِ خٲطرٕ شرمہِ ہٕنٛز کتھ آسان کینٛہہ، بلکہِ چھُ مول فخرٕ سان ونان، "از دِژٕن نژن ڈالہٕ تہِ، از گیوٚوُن تہِ، از کوٚرُن ونوُن تہِ۔" شرم کرو، جا کے ڈوب مرو کہیں پہ مسلمانو۔ آج آپ یہ بات کر رہے ہو، کائنات کے مسلمانوں پہ ظلم ڈھایا جا رہا ہے، کائنات کے مسلمان مظلوم بنے بیٹھے ہیں، کائنات کے مسلمان گھٹ گھٹ کے آج زندگی بسر کر رہے ہیں، کائنات کے مسلمان جو ہے وہ ذلت کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اور کیا ہوگا؟ کائنات کے مسلمانو، جب تک آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے نزدیک نہ آؤ گے، یاد رکھنا، یہ ذلت آپ کے مقدر بن جائے گی، یہ ذلت آپ کی مقدر تب تک بن جائے گی، یوٚتام نہٕ تُہۍ تمامن چیٖزن چھُٹی کٔرِتھ قرآن و سنت سۭتۍ پنُن رشتہٕ جوڑِو، قرآن و سنت سۭتۍ پنُن رشتہٕ جوڑِو، تیار گژھِو۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھُ پننہِ کورِ بُلٲوِتھ انان، کوٗر چھِ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ امہِ پتہٕ چھُس نصیحت کران، امہِ پتہٕ چھُس وعظ پران، امہِ پتہٕ چھُس تربیت کران۔ کُس مول پننہِ کورِ یہِ تربیت کران؟ فاطمہ، جنت کٮ۪ن خواتیٖنن ہٕنٛز سردار، مگر امہِ باوجود نبی علیہ السلام فاطمہ تربیت کٔرِتھ فرماوان، میانہِ گوٚبرٕ، یا فاطمة، أنقذي نفسك من النار، میٲنۍ کوٗرِ، پنُن پان بچٲوزِ پانے از نارِ۔ یہِ کُس ونان؟ محمد رسول اللہ۔ کٔمِس ونان؟ جنت چن خاتوٗنن ہٕنٛز سردار فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ کوٗرِ، پنُن پان بچٲوزِ پانے از نارِ۔ یہِ چھِ تربیت۔ یہِ چھُ تربیت پننہِ کورِ کران رسول اکرم صلی اللہ علیہ۔ فإني لا أغني من الله شيئا۔ کوٗرِ، تتہِ یِیی نہٕ بکار نبی علیہ الصلوٰۃ والسلام، بہٕ یِمے نہٕ میٲنۍ کوٗرِ تتہِ بکار۔ یِنہٕ ونہِ ہم ابا جان چھُ پیغمبر، یِنہٕ ونہِ ہم ابا جان چھُ امام الانبیاء، نہ۔ پانہٕ کٔرزِ میٲنۍ کوٗرِ عمل، عمل یِیی پنٕنۍ بکار، پنٕنۍ عمل یِیی بکار، بکار یِیی نہٕ کینٛہہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚتہِ تہِ زن کرِ ہے مول تربیت، ییٚتہِ چھُ گۄڈٕ مٲلِسٕے پانس تربیتٕچ ضروٗرت۔ ییٚتہِ تہِ زن کرِ ہے موج تربیت، ییٚتہِ چھُ گۄڈٕ ماجہِ پانسٕے تربیت ضروٗرت۔ کیازِ ییٚتہِ چھُ مول تہِ بے خبر، ییٚتہِ چھِ موج تہِ بے خبر۔ یِم کیٛاہ تربیت کرن پننٮ۪ن اولادن؟ بقول خالد، سانٮ۪ن گرن اندر رو دیٖنس مقام ہے ہے۔ قرآن بے دخل گو، سنتن چھِ پام ہے ہے۔ ذمہ دٲری ٲس مالٮ۪ن ماجن ہٕنٛز، یِم ٲسۍ ذمہ دار، یِم ٲسۍ مسؤول۔ مگر مول موج کتہِ پانہٕ؟ مالٮ۪ن تہِ فکر بدلے، ماجن تہِ فکر بدلے۔ ییٚتہِ چھُ مول تہِ کالچن آسان فلمہٕ وُچھان، ییٚتہِ چھُ مول تہِ کالچن آسان سیریل وُچھان۔ اہن حظ، یِم کیٛاہ تربیت کرن پننٮ۪ن گوٚبرن؟ یِم چھِ پانہٕ بے حیا، یِم کیٛاہ با حیا بناون پننٮ۪ن اولادن؟ مالٮ۪ن تہِ فکر بدلے، ماجن تہِ فکر بدلے۔ ہیٚچھناوِ کُس شُرٮ۪ن وۄنۍ لَسنُک نظام، ہَے ہَے۔ ہیٚچھناوِ کُس شُرٮ۪ن وۄنۍ لَسنُک نظام، ہَے ہَے۔ وۄنۍ کَرِہَن قومٕکۍ زِٹھۍ تربیت، مگر قومٕکۍ زِٹھۍ کَتہِ پانہٕ؟ یَس مُسلِم صحابی شُبہَن تھاوٕنۍ أچھَن تَل۔ یَس مُسلِم صحابی شُبہَن تھاوٕنۍ أچھَن تَل، فِلمی ستارٕ وقتٕے تٔمۍ سٕنٛدۍ امام، ہَے ہَے۔ سانٮ۪ن گَرَن اَندَر رو دیٖنَس مقام، ہَے ہَے۔ اولادَن ہٕنٛدِ تربیت کہِ حوالہٕ کٔرۍ مےٚ ابتداہَس اَندَر سورہ لقمانٕکۍ کینٛہہ آیہِ مبارکہ تلاوت۔ یِمن اندر رۄب فرماوان، ییٚلہِ مُخاطب گوٚو لقمان پننِس نیٚچوِس، ییٚلہِ مُخاطب گوٚو لقمان پننِس نیٚچوِس، مول گوٚو مُخاطب پننِس گوٚبرِس، کیٛاہ ووٚننس؟ "وَلہٕ بہٕ ہیٚچھناوَتھ ترٛکڑِ ژور، وَلہٕ بہٕ وَنے کِتھ پٲٹھۍ آسکھ لورِ پٮ۪ٹھ سرُف تاران۔" ییٚتہِ چھُ یِہوے کران مول تربیت۔ لقمان چھُ پننِس گوٚبرِس کران تربیت، کیٛاہ چھُس ونان؟ "يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم۔" اے میانہِ گوٚبرٕ، یِنہٕ رۄبس شرکود کرکھ، یِنہٕ رۄبس شرکود ٹھہراوکھ۔ رۄبس شرکود کرُن، رۄبس شرکود ٹھہراوُن چھُ ظلمِ عظیم۔ گوٚو، عقیدٕچ تربیت چھُ کران پننِس گوٚبرس لقمان۔ مےٚ کُن تھٲیِو دیان، عقیدٕچ تربیت چھُ کران پننِس گوٚبرس لقمان۔ لقمان چھُ پننِس گوٚبرس عقیدٕ فکرِ تاران، کیازِ عقیدٕ چھُ بنیٲدی چیز۔ ییٚلہِ انسانس عقیدٕ درست آسہِ، أمۍ سٕنٛز عمل آسہِ درست۔ اگر عقیدس منٛز بگاڑ اوس، أمۍ سٕنٛدِ عملہِ اندر تہِ آسہِ بگاڑ۔ اوے چھُ لقمان پننِس گوٚبرس ونان، "گوٚبرٕ، رۄبس متعلق تھٲیزِ عقیدٕ، سُہ رۄب چھُے تنہا۔" یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ یِمن معصوم گُلِ آفتابن نِش وُنہِ ٲسوٕ بوزان، توحیدس پٮ۪ٹھ ٲس اکھ بچی دلٲیل دِوان، بیاکھ بچی معصوم یۄس ٲخرس پٮ۪ٹھ ؤژھ، أمۍ تہِ دِتۍ توحیدس پٮ۪ٹھ دلٲیل، "قل هو الله أحد"۔ سُہ رۄب چھُ تنہا۔ لقمان چھُ پننِس گوٚبرس عقیدٕ درست کٔرِتھ فرماوان، "گوٚبرا، رۄبس متعلق تھٲیزِ عقیدٕ، سُہ چھُ کُن خالق، سُہ چھُ کُن مالک، سُہ چھُ کُن رزاق۔ تس چھُے نہٕ کٕہٕنۍ شریٖک میانہِ گوٚبرا۔ نہ الوہیتس اندر، نہ ربوبیتس اندر، نہ اسماء و صفاتن اندر۔ ہرگاہ تس شریٖک کوٚرُتھ میانہِ گوٚبرٕ، یہِ چھُے ظلمِ عظیم۔" گوٚو، پننٮ۪ن گوٚبرن چھُ گۄڈٕ عقیدٕچ تربیت کرٕنۍ، پننٮ۪ن گوٚبرن چھُ گۄڈٕ عقیدٕ فکرِ تارُن۔ یہِ عقیدٕ کتہِ گژھِ درست یِمن سانٮ۪ن گوٚبرن؟ یہِ عقیدٕ کتہِ ترِ فکرِ سانٮ۪ن یِمن گوٚبرن؟ یِمنٕے دارالعلومن اندر، یِمنٕے درسگاہن اندر، یوٚت نہٕ أسۍ پنٕنۍ بچہِ سوزنس تیار چھِ، یوٚت نہٕ أسۍ پنٕنۍ بچہِ سوزنس تیار چھِ کینٛہہ، امہِ خٲطرٕ گٔژھِو تیار۔ ییٚمہِ بستی ہُنٛد پرٛٮ۪تھ کانٛہہ والد گژھِ تیار گژھُن امہِ خٲطرٕ۔ اگر أمِس زٕ اولاد چھُ رۄبن سوٗزمٕتۍ، یہِ گژھِ تیار گژھُن امہِ خٲطرٕ، نہ، بہٕ سوزکھ دۄنوَے انشاءاللہ درسگاہس۔ کٔرِو تُہۍ ارادٕ انشاءاللہ، کٔرِو تُہۍ ارادٕ انشاءاللہ۔